বেটা, তুই দেখি হুকাই গেলে। ওই বেটা, কিলা উঠতাম? ভাত খাস, তোর অবস্থা দেখি আর আর খার। খাই রে ভাই, বউয়ে শান্তি দে না। তোর বেটি গু এমলা কিতা বেটা বেঙ। তুই ইস্কুলো যাস না নি এখন? ভর্তি হইছি নি বেটা ইস্কুলো, আর বাসে যাই। আমি তো প্রতিদিন কলেজে যাই, স্কুলে যাই। এটা দিন আর স্কুলে দেখলাম না। আমি ডেইলি আইসক্রিম এগু খাইয়া কলেজ থাকি। ঠান্ডা জিনিস খাইলে তাপ উঠবো। দূর বেটা, এটা ঠান্ডা নায় বেটা, এটা গরম। যা বেটা, মিছা মাতিস না। দেখবে একদিন খাইয়া তোর লাগিয়া আনবো, দেখবে। তুই মনো করাই দিস, হ্যাঁ? হ্যাঁ? আর কিতা লাগে এখানে সবাই। চাচা, আসসালামু আলাইকুম। দুইজনে কিতা গফ করলায় বা, একলা একলা? একলা একলা। আমার গাড়ির লগে গফ করছি। দুস্তর লগে কিতা গফ করলায়? বিয়া করা। না বা, দূর, বিয়া করা লইয়া খালি ডেইলি মাতো, ইতা আর মাতিও না, হ্যাঁ? বিয়া শাদি তাহলে মাতিবায় না, হ্যাঁ? ঠিক আছে নি? চাচা, আজ দুপুরে আমরার অনো খাইলিবায় বা। দুপুরে? তোমরা রানছো কিতা বেটা? ওখান আগে কও, নাইলে আমরা খাইতাম নায়। মুরগর মাংস বা, দেশি মুরগ। ও, দে, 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 দে। এখন উরাতর মাংস বেটা। ওলা আস্তা দাইয়া চিরমু আর আস্তা রে। ইশ হায়রে খানি রে। চাচা, খাইও। মে ওলা গুড়াই। মে গুড়ো লাগান যেলা মে কুড়ে ফাউদি ওলা আস্তা। তার চাচা বালা তাইন নি? আসসালামু আলাইকুম। আমি তো দেখেছি। বিয়া দিছে, চাচা, খাইয়া আইছুন। হ্যাঁ? আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আসসালামু আলাইকুম সালাম। কিতা বা, আছইন নি বালা? জি অয় বা। জি অয় বা। তোমার দাদা কিতা করে? ফাদইন। বুঝছি না। ফাদইন। তোমার দাদা কিতা করে? ফাদইন। দাদায় ফাদইন নি? ই কেনে, দাদার অতো ফাদ কেনে? খাইন মনো হয় আবিজাবি। অইব। কিতা খাইন? মাংস। মাংস, মাংস খাইয়া জারতা পারইন না রে গো। ফাদা ফাদে। দাদা। আচ্ছা। হ্যাঁ? বালা আছইন নি? হ্যাঁ। ও, সালাম দিছি না, বস। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। চাচা, আছইন নি বালা? আল্লাহ রাখছইন রে। আল্লাহ রাখছইন রে বাবা, বালা। খুব বালা রাখছইন আল্লাহ, শুকরিয়া। মাশাআল্লাহ। চাচা, ও চাচা। হ্যাঁ। আও ভাই, থোড়া তিলাওয়াত করি। ডেইলি তো খালি মানষরে আসাই, একটু বালা জিনিস করি। শুরু করি লাই। তুই তো বাবা ফয়লা শুরু কর, বাদে আমি করব। আচ্ছা, মানে আমি কওয়া বাদে আপনে কইবা নায় নি? চাইরোবায় তো মানষর আওয়াজ বা, কওয়া যাইবো নি? কইব। হ্যাঁ? ও, তাঙ্কা কয়া।